2018 оной Алтарганын одод ехэ тайзан дээрэ концерт наада табиха. Сентябриин 21-дэ Ород драмын театр соо Буряадаа түлөөлжэ, илалта туйлагшад бэлигээ харуулха байна. Буряад угсаатамнай хэр угһаа дууша, зугааша, хатарша, уранаар хэлэхэ, нэхэхэ, бэшэхэ, дархалха бэлигтэй гэжэ хүн бүхэндэ мэдээжэ. Тиигэжэ Буряадаа түлөөлжэ, Алтарганда хабаадаһан зон тэрэниие батаар гэршэлээ бшуу. Дангина басаган, буряад басаган хуу уг гарбалаа, гэр бүлынгөө мэдэхэ ёһотой, тиигээд лэ хатаржа, дуулажа, гоё хонхиноо хэлэтэй байха ёһотой. Бил дуулажа ябанаб мүнөө арадай дуунуудаа урданайнгаа. Урданай дуун ехэ сэдьхэлтэйгээр дуулаха дуратайб. Тиигээд мүнөөл колледж искусствада һуранаб, гурбадахи курсын оюутанби. Арадайл дуугаа дуулажа ябаха һанаатай байнаб саашадаа. Энэ үдэшэ тайзан дээрэ гоё һайхан үйлэ хэрэг болохоор хүлеэгдэнэ. Арадай, эстрадна дуу гүйсэдхэгшэд, үльгэршэнүүд, уран уншагшад, дангинанууд, аман зохёолой бүлэгүүд бэлигээ харуулха. Гэхэ зуура театрай фойе соо уран гартанай бүтээлнүүд, фото зурагууд, бэшэгдэһэн шэнэ номууд үзэсхэлэндэ дэлгэгдэхэ. Манай буряад арад тиигээд бүхы гурбан можодо, гурбан гүрэндэ байдаг бүхы буряадуудайнгаа, нютаг бүхэнэй, можо бүхэнэй нарай үхибүүдые сүүлдэ гуйхаа эхилээд, жэлтэй үедөө хүрэтэрнь ямар буряад зомнай яһа гуримтай гээшэб, нютаг бүхэнэймнай. Тиигээд тэндэнь аман зохёолыень оруулаад, диалектнэ нютаг үгэнүүдые толируулаад, тэрэ ехэ сэнтэй болгожо гээл даа нютаг бүхэнэй. Тэдэнэй жюри тэндэ ехэ һайшаагдаа гэжэ хэлээл даа, тиигээд тон хэрэгтэй ажал ябуулжа байна гэдэг. Тэрээндэнь ехэ баярлааб. Тиигээд энэ урмашаад, энэ ажалаа саашань ябуулха юм байна гэжэ далижаад ерээб. Концерт нааданай хажуугаар баримтата, уран һайханай фильмнүүдэй хэһэгүүд харуулагдаха байна. Алтарганда илагшад арад зоной халуун альга ташалганда, хүндэдэ хүртэхэ юм. Гунсэма Тудупова, Юрий Зонхоев, Буряад ороной һонинууд. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Агаарай долгиндо үдэшын сагта уулзатараа баяртай.